Ek semo rom. Shon tume ek semo, kiden tume, droboi tume, taven bahtale tai saste amare rom. Taven bahtale sa amare rom, ando Belgin, anda l tema. Me o Giorgi Biojosko. Shon tume. Kenzo, mangav tu po Facebook, Kenzo. Pe kado info, te dav ek info. Tai vi tu Celentano, Valerio. Dade. Taven saste tai bahtale romale, kon godi dikhel kado live. Lalal, mangemas tu, ulaven kado info ke si ame ek informasion te das dule romenge. Okis, me kiden penada. Kinyarde ame. Diliarde ame, gindin ke raduime sam ke keras kado. Te sam ame po televizio vai so i kado. Taven savore saste tai bahtale, kon godi avel, pral. Ka l sode, so keras kado info lenge, dade. So, ka l sode? Ka l sode yakha? 20, 30 yakha, ulaven kado live. Ashta mo. Ulaven les, shavorale, ulaven les. Ulaven les, ke tista important. Janav ke ando Belgini, kai godi si ek semo problema amare romen. Te sun solo Del sakones, te jutil o Del sakones. Tai na feri ke ando Belgini, ane sa l tema. Si ek semo problema ka pagubi. Jutil o Del sakones, pralale, benil tumo sunto Del. Mangav tu dade, Jozo, rodat po info. Mure shave, Kenzo. Cocolino, Celentano, mek te shon pe, pral, te shunen, Valerio, mure pral. Sa, sa, muro sokro, anda Cheho, Giusi. Mangav tume sa te shunen, mure shogora. Stano anda Franchuzo. Mangav tume, aldil tumo Del. Le roma anda Franchuzo, o Bebi, o Jerki, l shavore. Sa o pral. Sa taven o pral, sa, sa. Ai trubul vi le roma anda Italia. O Valerio. Te shunen so si ma te penav. Ta hadis du yakha, kalpon va yakha, sha. Kate so si ma te penav nai, nai lungo, skurto i. Skurto i. Gindinas ke gata i. Sho dus sa ba pong ka yakha. Shai penes so si tu te penes. Taven saste tai bahtale shavale, kumpanio, sa amare rom kai godi si, ano tem tai andi luma, kon godi dikhel, tai vi kon godi shunela tai dikhela mai palal, te jutil tumo sunto Del, te del tumo Del baht tai sastimo. Janen ke de kotor tsaito avav avri andai temnitsa ke si te nakhav po TAP, tai shude mange duvar trivar. Adjes trubulas te nakhav, tai shude mange pa dui kurke pale. Mangav tumendar rudjimo, mure manush, muri familia, tume kai san ano Del, tume kai rudjin. Mangav tumendar rudjimo kai akanik nakhav pi kris te meken ma. So kamavas te penav, janen vi tume, chi kamav kanikas te kinyarav, kanikas te diliarav, ma nashti mukav chi kado baio kade. Shundan vi tume so kerdas kado rom, o Jozo anda Holanto, mure shaveske, kai las mura bora, tai shutas la, tertin tai taven bahtale, tai das la pala avre romeste. Ke butom leski shei mardi sas, penel vo. Na akanik kai sas leski shei mardi, len sama, sa si te keras kade. Si te las, si te piviaras, tai si te das avre romen. Amare shean, le avrenge boran, si te las, tertin tai taven bahtale, mangav mange ertimo, o Jozo andas anda Holanto, o helek, o nevo sokashi avri, e akanik kana mursh marla peska juvlia, o aver tavel, tai slobodo i ke kuko das ek palma peska juvlia, o aver te lel la peske romnia, ke tertin, vai o dad te del la pala kaver. Chi janav te sim dilo, vai te si vorta so kerel vo. Penen mange. Chi janav. Ma me gindiv ke chi sim dilo. Chi sim dilo rom. So kerdas amenge baro baio kerdas. I sunto vorba le Devleski penel, kudo kai ujarel pe, te mai ujarel pe. Tai kudo kai meliarel pe, te mai meliarel pe. Franchuzisko penel pe: celui qui se souille, qu'il se souille encore. Mais celui qui se sanctifie, se sanctifie encore. Kado rom kerdas baro baio. Shove bershengi tsera, do shavorentsa. Tai ingrelas mura bora, kana godi chudilas pe, iai mudarel la, sostar hal pe. Lelas mura bora, tai ingrelas la po ek bersh, po ek bersh tai dopash ande l tema, mek me simas ani temnitsa. Tai chi birivas kanchi te kerav. Tai nashti keravas kanchi, tai kana avavas avri andai temnitsa, nas ma tsaito te dikhav ka muri bori vai ka muro shav, tai mindjar shunavas ke avilo palpale, tai las la. Sostar las la? Ma la djulas pe ke lako rom hal pe lasa vai ke shinel la ek palma. Sar so godi, sar sako. Kai sana shei, kai beshlan ek bersh, kai ingerdas tu cho dad, kai piradas tu dui bersh ande l tema. Bref, so kamav te penav tumenge, shunen shavale. Kado baio, vi tume san bolde manush, ando pai tai ando sunto duho. Tai kado baio marime baio. Nashti avel konik d'accord, tai te penel mishto kerdas, tai so kerdates ke keladates, ke o bezeh perel po manush. Nashti avas complice le bezeheske. Nashti avas d'accord. Chi sam d'accord tusa, Jozo, chi sam konik, chi sosko rom nai d'accord te paraven ek tsera kai marde pe dui terne, tai te lel peska sha, tai te del la pala ka pala kaver. Rom sam, naj so paruvel o sokaši romano. Šoha nas rom vo. Ame sam le čače rom, le Lovara. Vo nas rom vo, kramari. Šun so phenav. Akanik me si te žav palpale ke pa duj kurke. Romale, vi tumen de Anvers, muro amiko Antonio, o Bebe, o Alphonse, o Punka, taj intregi rom, muri familia ano Francuzo, muri familia ani Italia, ano Belgin, ano Norvego, akaj godi si ame familia. Mangav tume te šunen. O Kale pušel, sas les ek vorba te samas šinde katar kadala rom absolut. Šoha či samas šinde. Šoha, Kale, šoha, šavale kumpanio, me phenav tumenge, o Giorgi. Ani temnica simas. Te pušav tumendar me akanik ek vorba. Šaj žal pe kris, te šaj šinen duje ternen bi t' avel kothe o dad te del pesko feu vert? Šaj žal pe, kaj dikhlan tume kado? Kon phendas kado? Xoxaimo-j. Xoxaimo-j kadi vorba, si le Jožoski. Leski vorba-j. Maj sas leski vorba trin šon kana das ma peska ša bora, ke trin šon pala kodo phendas ke lela taj dela pala kramari, eta kerdas les. Me šoha či kerdam ame lesa. Te phivjaras. Me kakala vorbi phendem les ke, šavale. Av, le če kondicionuri. Av dikhta, le le žamutro. Ker kade, ker kade, žanen le roma ano Hollando sa. Žanen sa. Či soski kris nas. Či muro dad či kerdas kris. Či sosko rom či šutas pa ek vurdon, taj konik či pharadas kadi cera. Amaro rom či malavel peska romnja. Či sosko rom či pharadas kadi cera, sar ferik o Jožo. O Jožo, lako dad. O Jožo o Hollanderi. O Jožo o Helek. Vo kerdas kado. So kamav, kamen šen mandar tume, vaj den tume gindo so kamel te phenel o Giorgi. Ale sokaši kaj avila sa. Tordju, šaj mekam ame kado bajo te nakhel kade. Ara len avereski romnja taj den la pala kaver. Adjes mange, tehara tuke, ek avri, te mekava kado. Šavale, tume roma ana Belgina, ano Francuzo, ani Italia, katar godi dikhen, ani Skandinavia, ana sa l' thema. Maren tumare romnjan, ternimata, len sama, te mekasa kade, kaver avel, vaj o dad te del la pala ek rom, vaj lel le romeste, istorio, naj khanči, mekas kade. O rom kerdas pe. A šun so phenav tuke, Jožo. Pa duj kurke nakhel pe kris. Šavale kumpanio, tordjardem mure šaven, taj phandadem lengo muj, kamenas te žan kothe, muro šavo Celentano. Phen kalalon. Te na gindis ke kade mekav tuke. O duxo le Devlesko phenav tuke. Šunes ma, dikh. Angla Del phenav tuke, taj sa l' angela mange te muale Devleske, Rajoske. Te na muro dad inkerdas ma tele. Bare armaja taj bare solaxa das ma te na kerav tuke bajo. Me o djes kaj dela muro dad autorizaciona, vaj kodolesko, vaj bi kodolesko, muri vorba dav tu. Si t' avav kothe taj si te phagav če kokala komplet ande tu so godi si tu. Te na gindis ke nakhel tuke kade po čil so kerdan. Ke baro bajo kerdan. Phivljardan ma taj lan mandar mure duje bebevon. Jožo, maj sigo t' anes mure cinen, t' anes le mange palpale khere. Ke te na niči, Jožo, sar ke gelesas mure phral pe tute taj marde tute, pharade či jakh. Pača mange, Jožo, ke but berš angle vorbina pa kado bajo so ame kerasa tumenge. Sar ke tume kerdan amenge ani istoria, ani romani, ano romano sokaši, ke dan po lažav e romen taj dan ame po lažav. Kecavo bajo si te kerav tuke ke but berš angle si te vorbin pa kado bajo. Te na avesa te des tu. Te na gindin ke kadi data kade nakhel tuke po čil, ke šoha či nakhlas tuke. Tordju. Te žanes tu ke amenca či nakhel tuke. Be ke vorbin me čoda. Dav tu inke bari chance, slobodija dav tu, privilège dav tu. Mekav t' aves te des tu andel rom la krisake. Te na avesa te des tu andi kris, andel rom, kana akharna tu amare rom, ke avla me pala muro sokaši. Te žanes so. Či menasiv, či vorbiv. Phenav tuke po telefono me. Ke bajo keras tuke. Kecavo bajo. Ja. Hende. Jertinen mange, ke inke či šundjilas pe. Šundjilas pe, ja, ando Čexo, kaj pharade ek grastes taj šute ek romes ando gras de žuvindo. Či na te rodes te šuvas tu kothe. Maj feder tuke te bišaves mure duje nepoton, mure šavoreske šavoren. Kado mangav bi krisako. Mangav sabe. Te des mure duje nepoton, leske šavoren palpale. Pa vudar ver pe feljastra, ver kames, ver katar, ver pe sa. Si te des leske šavoren palpale. Taj atunči das tu ani kris. Taj dikham ame i kris kathka ka amare rom, me sim rom, kera ma pala i kris. So i kris dela, ke došalo san, kodo, pe kodo si t' ašes. Te na, nichi. Te del o Del, te murdarel ma o Del kothe kai zhav, pe kodi kris. Te shoha te na mai boldav palpale. Te mure oxto shavora te meren. Te na, nichi, Jozo. Lupinde tu mure shavora. De ek bersh dui palpale. Kandidata House. Til kerav anda tute. Mai feder ker tu shukares. Tai na mai zha tai phen, kerdam ame avri, tai kuko, tai sas kai tu, kuko vorbimo, dilimo, shoha chi kerdam ame avri. Kodo kai phenel ke kerdam ame avri, tai sas kris, te shol pe manga akanik po Facebook, tai te phenel, io, me simas kothe, témoin sim, testimonio, kerdam ame avri, Georgi, tai tu kothe sanas. Zhan len, shon tume. Savo i kodo kai sas kothe pe kodi kris, tai dikhlas ma man ke me phendem te shinas ame, tai te mekas, te mekel pe muri bori te lel romes kai kamel, tai muro shav romni kai kamel. Shoha ando trayo. Kado nas. Nas kado. No kodo ko phenel ke si, te shol pe katka ke te phenel ande muro mui, ande mure yakha, tai angla mure manush. Ma nas. Kadala vorbi zhanav ke chi sosko rom chi phenel le, sar feri o Jozo. Shun. Pa dui kurke, vai vi trin kurke, zha ka i kris. Dav gata, tai atunchi kidav le romen. Kidav le romen, me mura data, muri familia. Tai kide tuke vi tu romen, slobodo i tuke. Dikh kas kides tuke. Tai das ame andi kris. Tai kodo so dela i kris, kodo si te des, Jozo. Ma mangav tutar le shavoren te des palpale. Le shavoren, te na bishavav mure shavoren me, te aven tuta me vurdon, te phagren tu kotora, tai te len len tutar avri anda pato. Tai te marzhon sa opral pe kodo vurdon kai san. Tai tu mo, lazhavardea kai san, kai lan mura bora, a muri bori, ke chi kerdam ame avri. Muri bori, mure shaveski romni. Sa shov bersh yertin, te aven baxtale. Mura bora lan, chi lazhas tu, chi daras katar o sunto Del. A nai pe amende o lazhavo, nai pe amende paguba, chi nashlo muro shavo, chi kerdas bezex, chi kerdas adulter, chi las khanikaska sha, khanikaska romnia, khanikaska sheora, khanikaske chi kerdas paguba. Tume kerdan o baro bayo. Tumende avel o adulter, tumende avel o bino, tumende avel o bezex. Tai tume si te pochin, ka. Kerdas ana peski she duie romengi. Makar te keres anda la trinengi akanik, ke mande chi mai trubul. Savo i kodo rom kai shai phenel mange, le la palpale, Georgi? Katar te lav la palpale, katar kodo rom? O Del yertil, anda leski kampina, anda lesko pato. Tu kai chordan mura bora, lazhavardo kai san. Te daras katar o sunto Del, ke chor, me choro shero shinav tele. Chi mekav tuke kade. Tut pala kodola astu, tut. Tu. Pala kodola astu, kado Duncheskoi, na? Kade variso? Kado Duncheskoi. Shunen chavale, chi kamav te kerav propaganda, venil o Del, zhutil o Del sakones. Voilà so kamlem te phenav tumenge, kerav tume te hacharen. Nashtik mekav kadi buchi melali, so kerdas kado rom, te ashel leske kade. Sar kerdas kadi paguba, kade te zhanel te pochinel. Te pochinel, te del mure nepoton palpale, mure shaveske shavore. Leska sha te aleske shave. Absolument te del le palpale. Dikhas pa dui trin kurke, chavale anda Belgia, anda Francuso, katargodi san, te aven sa baxtale anda sa le thema, Italia, Scandinavia. Anda Europa, amare rom, te aven sa baxtale, te suntsol tume o Del, te del tume o Del bax, sastimo, voia, bukuria, te aven sa mishto. Ma kamav te phenav tumenge ke pa dui trin kurke kidas ame, kidas ame, momento das avri gata kado baio. Te das gata kado baio, mai anglal sar te perel ek mermo. Sar te merel kothar varekon, ke katkar chi merel konik. Mai feder sigo, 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 Jozo. Tuke mekav kadi vorba, te phenes le manushenge tu akanik, nai ma, nai kai des. Si te keras ame, tai si te ashav doshalo. Te kodo kai phenel tuke nai chaches, tai ke peres doshalo. Mai melalo i tutar, tai mai chorro i, tai mai doshalo i tutar. Me gindi chi sosko rom, ka shav, chi sosko rom chi biril te phenel, mishto kerdan ke dan cha sha pala kala. Da anglal le romes pe kadi vorba. Chaches Kali, chachimo i tu, trubul o manush te shunel ek rig, pal dui riga trubul te shunel la krisake. Mek katka ke so gele von te keren, vi te sas o baio kai sas, mek dav gata, mek te sas o baio kai sas, mardi lengi shei. Mandar. Ke sas anda soste. Mek vorbi. Ke sas anda soste. Ke lenas la po ek bersh, po dui, ta pala kodo lavas la palpale. Mek te avel o baio chaches ke lengi shei mardi sas, ta ke kamenas te shinen pe katar kado baio. Trubundesas chak te den pe andi kris. Te den pe krisake, ta te shinen kado baio. Ta atunchi shai vi desas lake droma putrede, ta vi kothe inke dikhlamas, dikhlesas le rom sar kerdino sas kodi kris, ta hachardino sas. Mek katka ke bari dosh kerdas, ke bi kodolesko, bi te shinen pe, bi te keren, gele, ta dine la pala rom. Kale, me, o Georgi. Pushes amendar, tute pe kames te shunes pa dui riga i kris sar sas. Me phenel mishto vorbis, ma trubul le manush te shunen pa dui riga. Ma kamav te pushav tutar me, o Georgi. Te zhutil tu o sunto Del, normal i so pushes, vorta. Tu vorta hachares, vi ke te sas ke marnas pe le dui ternimata, vorta kerdas kado rom te lel peska sha, mura bora, ta te yertin, te al baxtale, te shol la ane pato, bi te keras ame, bi te keras ame, bi krisako? Kana sas leski she kade mardi tai shindi sar so vo phenel, sar vo splikil, sar vo panaskodil, soste chi kidas romen te del ma andi kris, soste chi avilo te phenel, me shinav ma katar kako rom, tai me mura sha chi mai dav leste, me bori chi mai dav tu, Georgi, me kalalen romni chi mai dav tu, ke muri she si la chorro trayo, ke kuko, ke kako, soste chi kidas romen pre mande? So si o vorta, trubundosas kado te kerel, ma vo andas nevi moda, vi nevi moda. Te kerel, te kerel pekit. Nichi, sako duito ingrelas la po ek bersh, ta atunchi bishavelas la po vonato, po tramo bishavelas la palpale, chordanes, phenlas la lulja ke jade. Akanik bishav la palpale, ke janas ko kalalon akanik pala ek bersh kholia evel ke das leski rom. Mek phenav akana so sas po dernier, akana po dernier kana lem la palpale, romale, shunen mishto. Lem la palpale, talas yek ta vazdas lake vorbi pe kudo Facebook. Ta phendas ke o Del te ertil, chi romni kerdas kade ta kade. Ane dui bersh, t'aven uje ta baxtale, sar ke phenel muro dad. Ke ane dui bersh kerdas pesko, kothe ane kudo them ando Holando. Do mishto-i, avilas o baio, ta vorbinem ka muri sokra, ta phendem lake kadala vorbi. Ta voi phendas mange aver vorbi, te dosharel ma, ke buton ke me kerdem kade ta kade, kutar kiniensa vorbi te vazdel pe mande. Voi chi phendas ke muri shei shai solaxal ta shai kerel, ke muri shei chachi ta uji, ke pasha mande beshlas. Ne, voi shordas benzina pe yag ta vazdas vorbi peska shake, ta kade resliem te marav la, ta te dav la ko drom. Ta dikhen vareke but pala kudo avilas muro chachimo avri, ke lengi shei nashlas ek holanderosa. Vareke chaches, chacho sas o baio. Shunen. Nashti les ek bora, ta te ingres la avre ando them, po ek bersh. Po ek bersh tai dopash. Vi dui, dernièrement, po último, dui bersh ingerdas la, nichi. Ek juvli ek shon max shai beshel ka pesko dad, na mai but. Inger cha sha ek shon, inger la dui kurke, inger la vi dui shon, ma besh ano them. So ingrel la andel thema, ta shol la pel pildi, adre mokhshensa shol pe. Pala tumaro gindo, soste vo shoha chi kamlas te lel jamutro, tai te vortol peska shako traio chachimasa. Akana phendem tuke me, kana phendem leske Yojo, av le le Kalalones, me les ko dado Giorgi, dav les tute jamutro, te trubul inger les te bersh, te trubul inger les te oxto shon, phande les, an ker te phandel pesko brichinari, darav les, tsipin pre les. Tai shoha chi kamlan te les. Ka sas leske anda leski shei ta andal marimata sar chikidas le romen pa mende te kerdino sas kris. Ke shoha chi kamlas tu Kalalon. Makar, ta te phenel, Nevo jamutro kamel. Male, shoha mai but te na mai shunav ke mares mura sha, ke te na, nichi chi mai dav la tuke. Me chi kerdas vo kado. Sa planifié sas le baio. Ashta phenav, kana si ek sheiori mardi tai shindi, vi man si ma dui shea. Tsine-i, baron, ta sakones si shea. Dikhav ke muri shei malheureux, sar ke phenen von mardi, shindi. So jav me te lav la late te dav la pala kaver rom, nichi. Jav te kerav ma kudale romesa, ta kudale shavoresa, atakala mandemo. Krechuno ra manush, boldesa me lakhchi pa ramas le tsegnu. Zumavav te vortov les, lav le jamutro, kade, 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 te me mishki lav la tutar, tai chi mai dikhes la. Nichi vo chi kerdas kudo. Lelas la, ingrelas la, ingrelas la andel thema, me nashtisas me ke del la pala kaver rom, me sima saniten mitsa, prasalas ma, reslo te prasal mura deiora kanu di kado, kado melalo manush. Pushen mandar tume te kerdam ame, ame shoha chi kerdam ame. Akanik bientôt kerasa. Pa dui trin kurke. No kado kamav te dav international info te janen sa le rom, ane sa le thema, ke me mura bora ko baio so kerdas mange kado Yojo. Phenav me ke muri bori, janes kana shai phendemas ke nai muri bori, te kerdamas ame kit, free, ana kado baio frai. Nai, nai, nai. Kana keras ame avri, kuko chordas mura bora, muri bori leste, ande kris dav tume. Tai te den le duie shavoren. Tai dikhasa o shtrafo kai trubula te del tu i kris, kodo si te pochis. Voilà, shavale, kado kamavas te phenav tumenge, o Del te suntsol tume, o Del te jutil tume, akanik te kamen te pushen ek vorba, pushen la. Yojo, nai so mai garados, ke ive garados, sa pe tute si te peras. Kichi kerdan, kichi kerdan, shoha ch'avilan, chi phendan, Kalalon, kade, ka av, de man, muro jamutro. Kichi kerdan, nichi, mindik dav la pala kuko, dav la pala kramar, kichi, tai dan la, dan la. Shutan tu ando adulter, ando bezex, ando chorimo, ando l'armaia, ando nasvalimo. Tai tu chi jas te phenes ke kerdam ame. Ai, them tai luma janel ke chi kerdam ame, ke ano panglimo simas kutka ke me. Tai tu aves katka ke te khokhaves le romen, ai le rom nai dile. E kris kai kerdiol pe, kai godila, tai pel Facebookila tai shundi. Katka ke nas kris. Tai chi kerdam ame. Pe kado so phenav tumenge akanik tai stopi, pa dui trin kurke sim kit katar kadal rai, tai atunchi, shavale, kidas ame, te dav kadal romes andi kris. Stop. Ta tume kiren sar ashon me atunchi dikhena tuma o zilda so perla tumenge na. Chau, jan Devlesa.